Чымыл-Кымыл, Кыҥылак, алтындалган карынак. Ол јалаҥла јӱгӱрген, акча табып сӱгӱнген. Базар барып садыжып, самоварга јединген, курт-коҥусты айттырып, чайга-чапка кычырган. Айттырууга јерлештер чубашкылап келеген, аш-курсактаҥ амзалап, алкыш-быйан айдышкан. Бӱгӱн Чымыл байрамдайт, чыккан кӱнин темдектейт. Сиркелер де сыйга деп, сопогоштор экелген, конуркактар кӱйӱнип, сыкыйыжа берлеген. Адарулар јаанагы мӧтти сыйлап айдынган, айткан сӧзи, алкыжы мӧҥкӱлерге торгулган. Кӧбӧлӧгӧш-јаражай алама-шикир амзаган, алкыш сӧзин кысканбай, Кымылакты алкаган. Той-јыргалды кенейте Јӧргӧмӧжӧк ӱреген, Кымыл-Кыҥыл кӧркийди јоголторго умзанган. Айылчыларым, болужаар, јӧргӧмӧшти чабыгар, кӱндӱлеген адына јеткеримнеҥ айрыгар. Чарпайышкан эдӱлер чыҥырыжып качкылайт, ӱстӱ-јуулу тамаштар ӱйелерди тырмалайт. Орын-тӧжӧк алдында јажынгандар тынлабайт, оҥго алар тартышка јайлары чыклабайт. Канайтсаҥ ла онойткын, кӧркий, бойыҥ аргадан. Черткижегис јыра тӧӧн тынын алып секирди, согуштаны согуштыҥ тынын корып ырады. Кӱрӱм дезе кӧркийдиҥ буды-колын кӱлӱп јат, кыл буузыныҥ учынаҥ бектеҥ ле бек тудуп јат. Кызыл канла јудунып, кал кокымай кӧгӱнет, Кымыл-Кыҥыл кородоп, каран кемге иженет. Је кенейте кайдаҥ да учуп келди Бӧкӧнӧк, јарыткышла јарыдала, казырланды: «Бейи чык!» Јӧргӧмӧжӧк јӱреги согулганы билдирбейт, Бӧкӧнӧктиҥ ӱлдӱзи базынчыкка јаҥылат. Јайымчыл эр Чымылды оморколду јединет, јӱрегинде санааны ончозына јетирет. Корып алган Кымылак ал-санаамга јарады, кару элим, јыргайлык, айыл-јурттаҥ тӧзӧйли. Јажынлаган качкындар айлангылайт јыргалга, јеҥӱчилди макташтар ашкындалат алкышта. Тӱҥӱрлери тӱпӱлдеп, ток-кылаптар биједе, топшуурлары тыҥкылдап, томоноктор кожоҥдо. Кӱл-чымылдар сӧгӱшлеп, кӧбӧлӧктӧр булаашлайт, чачактары јайылып, чыккан кӱнлик кӧндӱгет. Чымалылар тажынып, частушкалар кожоҥдойт, Чымыл-Кымыл чинеркеп, чыккан кӱнин байрамдайт. Бӱгӱн Чымыл байрамдайт, чыккан кӱнин темдектейт. Бӱгӱн Чымыл байрамдайт, чыккан кӱнин темдектейт.